Kadokave pherangke, korte atum nangchetong thek apot kadokave aphan tame, itum song ahin pen nangtum aning aklong si pen suri suri kachoro kardom pajirlo. Pini labangso pherangke amei along nelitum ahin pen kejai ponji alamthe ke lahelo, CM Public Interaction Program, mate rat pen kachingki ajaimek pu kedeng pon. Jasemet Sarupathar mate hidiso a constituency along MP Horen Sing Bey pen lam kejai pon kechokche, kelele halabangso aphuthak si pini ke lamboi ke pipon pon. Lasi lamboi kipi ponji ke lapu helo ho. Labangso CM Public Interaction Program, rat pen kachingki ajaimek pu abang ke lake athon rore. CM Public Interaction Program mate rat pen kachingki ajaimek pu labang ke athon rore, nahok ta lele labang ke. Kelele apot he abang lahelo, rat pen kachingki ajaimek pusi alanglitum CM Team Karbi Anglong atum cherappak pen klemlo, rat pen chingkilo. Seta labangso kachingki along ke ilitum chinilo, Karbi Anglong Autonomous Council along officers chokamar atum do-an aphan sitame alanglitum cheponkri si klemlo, rat pen kachingki along. Pulotangte lake isi sorkar pen ajaimek lo. Ke sorkar pen ajaimek along kopuson si MP Horen Sing Bey akehai party alam pele rok de APHLC asong amei phu aphan kopuson si lam karbok longkoklo. Council officers atum athengno. Lasi Council mate sorkar ajakong cherap rin, alanglitum dak officer atum aphan cheponkri, atangka maha kadokave sorkar akhi pen cherappak si APHLC asong aphan keber nangkok ke kopi amset lo ke. Lasi lake rat pen kachingki pu lake kapathe chot lake, rat aphan kepi du chot lake. Ahokpet abang ke labangso Public Interaction Program pu rat pen kachingki ajaimek pu abang ke abinong et ke MP election aphan campaign pu jasemet abang ke. MP election aphan campaign pulo isi abang ke, lapen hini abang ke APHLC asong aphan ber un-edetlo, lasi kopine atovar pen rat pen kachingki pu pathe nang lapen le ilitum ke APHLC asong aphan keberji aphan ke atovar chiri nangkok aphan chot. Lasi CM Public Interaction Program mate rat pen kachingki ajaimek pu abang ke lake rat aphan kepi du lapen lake athon rore. Kechengsi apoint lo. Lapen non adun thuki puji pu abang ke labangso a CM Public Interaction Program pu la party aprogram ma mate ahok ahak rat pen kachingki aprogram ma. Labang ke non prapjin pen CM Tuliram Ronghang akehai amethang si rat athengno vangsi lam karchipi nangkokpo. Laso Public Interaction Program kopi aphan si kibi ma. Lapen jongsi CM Tuliram Ronghang akehai angho pen lake ahok ahak rat pen kachingki ajaimek ahokveklo pulotangte halabangso arni pen abang ke party alam ke ethe nat ta laso ajaimek along ke lele de khang yang nangkok. Jongsi pale bomlang, asong asong aphan kasorsa, asong asong aphan kejong pale pon bomlang pulotangte labangso rat pen kachingki ajaimek ke lake thang ale avelo, rat atangka kapehenolo lapen labangso aphuthak ke lake kachesong angdengdeng nangkokpo, lapen laso aphuthak ke rat sitame lake kachetodu nangji kenang masi avelo lake. Party program si mandetlo. Lapen rat pen kachingki pu ajaimek along haladak elected representative atum do-an, election kehai atum an ke hadak chetokpak dunpak nangji kenang ave ke. Rat pen kachingki along ke council officers atum dolo ke. Rat pen kopipi akesung ma kachiniji aphan ke council officers atum dolo. Lasi laso Public Interaction Program pu along isi akeme theklong abang lahelo. Officers atum dunlo lapen rat pen chingkilonglo haladak. Rat aphan theklonglo. Kopi akesung si kedo ma, amek hini ano hini pen theklonglo, arjulonglo. Dak isi akeme do, akeme do abang lahelo, aning arlo isi akajinso doji, laso akajinso dolo pulotangte alangtum hem kachevang pen council office along keklem kachepaduk puji aphan aning hangpo. Rat aphan kerapji aphan latum chibor-ijupo. La isi akeme do. Sitame labangso amei along amatsi asong asong aphan kejongdampo abang ke lake chetondedetlo lake. Lasi non ephan kevangji an abangke council officers atum aphan jasemet pet rat pen kapachingkiji aphan apor pinon. Elected representative atum ke methang methang adim si chedam nangpo ke ante. Konat ma CM kedam aling ihintoi, ihintoi dun thai dun lap. Council along ingni bang ave. Kopilo ante lake. Non MP Horen Sing Bey akehai kebok pon abangke hala kachesong atum aphan kebok pon lapu helo. APHLC asong along ke kachesongdun atum an ke lake vokek lo, lapen akehai J I Kathar si ketoi lo pusi pu. Ante MP Horen Sing Bey akehai vokek lo ante. Tuliram Ronghang akehai kejapon aling dunkri he. Parliament along Hemprek kehang aning alam ke lele pinlo ke ante. Non ta Hemprek kehang amen pen pu MP election nangkelelo, non abangke private member bill isi, non abangke lang Hemprek aphuthak si non peklang thulo. Lake men tumi ta chunung e lake. Kachomat tang lapen thang angthek ta ave lapuson ke. Lason private bill ke. Lasi vokek pu kachesong atum aphan kipu abangke lake si ningduk lo lapen MP Horen Sing Bey akehai aphan ta pinrem lo. Athema kachesong along ke neli pen kechenglok dak kedo-an obe kimi atum sitame lapen ongdung atum sitame kachesong along aklam along ke dolo. Lapen halaso kachesong ke komat nangketoi, nangkangdoi pen kachesong kali. Emethang akhei kesung lo, emethang longri longpat kevir lo pusi kachesong aklam along kesundun. Lake komat nangketoi, komat nangkangdoi le kevang kali. Lapen penap penap di kachesong lang. Komat nangtoi ting ayangne, nangdoi ting ayangne, chesong bom lang lake. Chuncheti ke abangke. Lasi kachesong asong japo atum aphan vokek pu kipu abangke MP Horen Sing Bey sonson risim kangtang ke-ot pen kachesong abang puang hup pen apotphon alam ke bar ke lake ningduk meme lo lapen alangliphan pinrem lo. Lapen adun thu alam abang lahelo, MP Horen Sing Bey akehai pen kipupon, JI Kathar abangke, JI Kathar akehai ke dhormo aphuthak, ba dhormo aphan chiri pensi alangli ke rat along campaign klembom pusi alangli pen akoi piponlo. Lapen jasemet pet aron barim atum aphan alangli lang ingtungte lapen lang selet pik pusi MP Horen Sing Bey akehai pen koiponlo. Labangso alam nanglitum ahin pen ke lake ahok kali pusi puthiplo. Athema APHLC asong along ke dak ke kadokave dhormo ta nelitum chingrum pet si klemlo, dak ke nelitum ke dhormo ke chilirle. APHLC asong along kachilir ke ethevet nangli inglong aso kali ma kalang ma, la-an pen kachilir ke. Lahelo si nelitum APHLC asong pen ko-an amei kedo, haladak ke lake inglong aso atum ansi dochotlo. Lapen dhormo do-an ta dak ke dopetlo. Sitame inglong aso ke dochotlo. Neli methang mata aron ke abarim lo, dak Christian ta do, komane aron kimi ta do, dak nelitum chingrum pet si labangso, pini labangso pherangke amei ta phallo. Lasi JI Kathar akehai pen dhormo aphan kelang selet do, kehijim do pu alam ke lake MP Horen Sing Bey akehai pen kekoithap lake. Lapen alangli ahin pen kekoi alam jongsi ahok alangli puji pulo tangte angthek peklang non, a-proof peklang non pusi alangliphan pupo. Sitame MP Horen Sing Bey akehai lapen BJP atum ke dhormo aphan kelang selet kehijim do pu abangke nelitum along angthek do lapen a-proof do. Jasemet pet Christian adhormo kerim atum aphan kelang selet do pu abangke lake angthek keklang dak. Muslim atum aphan ta lang selet pi, labangso angthek ta peklang thek. Jasemet dak Diphu Govt Boys kapathu aklam along dak isi amei dolo, thedung amei dolo, halabangso amei along Karbi Anglong arlo komat ma Christian adhormo kerim atum ke election thurlongle pusi dak pen jai plum do. Rat ameipi along. Labangso amei kebi ta lake BJP arup pensi kebipon labangke. Lasi dak nelitum karju kangtung abang lahelo, APHLC asong pen kachesong kona aso, keche kebe aso, inglong aso kalidet atum aphan dak voter list pen amen ingthan nangji pu kachesong ha 2016 aningkan pen pini arni anlo non as kedobom sorkar atum BJP atum klem pachun theklo ma, pini arni ningjelo ma, Hong pen ke bang kona aso atum dak ke election kethurji aron ave lapen vote kejokji aron ave pu ningje hai lo ma? Kaningje hai kali si ha court along kachedan ahut bang kona aso amen ingthan nangji pu ahut bang ke hala dak si court along si nangkhamkhedun, council pen kachetoidun, a-ukil atum pen nangkhamkhedun. Pulotangte lake Team Karbi Anglong mate council pensi nangkhamkhedun lo kente. Setame hala Christian adhormo kirim atum ke election thurlongle pu kaningje atum aphan ke pini arni anta lamthe isi ta jokta Team Karbi Anglong abang pen jokta ningjechelang. Tuliram Ronghang kehai angho pen ta lamthe isi ta chonchelang. Labangso amei along Christian atum aphan election pathurlongle pu kaningje ke lake chokche lele pu ke pini arni anta ethe ta chonchelang. Te ningjeje ethe ta chonchelang pulotangte kekroi lo kente. Lahelo angthek lonte. BJP pen ke dhormo aphan kehijim do, Christian atum aphan kehijim do, angthek ke lahelo kente. Pini Richard Tokbi kehai, alang methang alam ho chonche, alang methang Christian adhormo kekroi abang lo. Alangli ta labangso alam ke kerang thekthe, tengkheng thekthe. Team Karbi Anglong BJP kekroi, BJP kachari along, Team Karbi Anglong pen bang jok along pen ta ha ST Morcha pen kachinglok, bang jok angho pen ta pini arni anta lamthe isi chonchelang. Pulotangte BJP ke lake dhormo aphan kelangset kehijim do pu ke a-proof angthek ke lahelo. Lapen APHLC asong ke muheta puelo puthot peklar thuno. Nelitum asong along ke dhormo chilir le, dak kachilir ke kacharji ke lahelo, nangli inglong aso lima kalang ma, la-an pen. Lahelo BJP pen APHLC kacheprek kethedung ke lahelo. Oh, kami kijut si. Non kijut si, athe bang ke lahelo. MP Horen Sing Bey angho pen kopipi alam ma kechon, kopipi alam ma kebar. APHLC asong aphan le jongnon, mate amei pu J I Kathar kehai aphan le jongnon. Hala MP Horen Sing Bey kehai angho pen kebar alam an ke lake, halabangso abidi kipi bang ke lake CEM kehai Tuliram Ronghang henlo. Jasemet Horen Sing Bey kehai aphan ka-party in bang ke non alangli MP a-ticket ke kelongji bang ke angring ke avepinlo. Phere meme angring si dolo. Lasi, laso ticket amen pen bangsi, chepemenang koklo, MP Horen Sing Bey kehai ta. Lapen kachepemeji bang ke Tuliram Ronghang kehai alam arjunang koklo. Lasi laheihui kadokave bidi langno, lapen dhormo aphuthak kapacharboji aphan abidi, lapen kasorsa, laheihui kadokave an abidi, a-mastermind ke lake, Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong a-CEM kehai Tuliram Ronghang henlo, alangli si ketoilo. Lahelo, tum ahin pengipuji ke. Kaprek. Morning ke MP election ang lo. BJP, APHLC, BJP, TNN, TNN, ultimately ke, tek long ke, ASDC pen APHLC ke chingrum ke aphan ke mon pen ke mang tuma mate ma jing de ma. ASDC Regional Political Party pulotangte Karbi Anglong, non jasemet ke ASDC an belo, APHLC pen kaprek ke. Lasi ASDC pen chingrumji ma, chingrumre ma pu alam bang ke neli non amat ke klardak pen kethan thekthelang, pachini thekthelang athema laso alam bang ke nelitum ahin pen kachingvai ke avelang. Setame ethe lang puji bang lahelo, non ASDC atum koloso atovar si kedambom ma, halaso atovar bang ke nelitum ning kangsamse bang chepaklangdun. Ning kangsamse kechepaklang kangtung bang lahelo, ASDC asong pen non jasemet bang ke isi BJP along kacharchung, pro BJP lapuson alamthe kebar, statement lason kebar bang ke nelitum theklongpiklo. Non dak talk show arbo damlo. Adi pi la program kehang, program thama ahus tame Daniel Tewang kehai sitame la ahoi lang kachidang terang si vanglo. Thala ketheklong abang ke BJP atum kachari kechokche along aphuthak kejong ketheklongle. BJP atum non kachari kechokche dopik, CM kehai keklem kedam kechokche dopik sita BJP aphan kateng thengpo abang ke AICC atum ke inarpi kang. Man tuni nang ke bang kudet si, bang kupi ne, nang khin ne, dok lapan ke. Lapu kali si, nang ni bang alam dotangte, phan pharo pen abang ke, phan throksi kep abang ke APHLC aphan kejongsi ke-ong ni. 100% a statement. AICC mangho pen bang alam si pang elang nam lo tangte 90% ke APHLC aphan kejong kasosa kachin. 10% bang BJP aphan lepo. Asal sintum hin pen theklo. Lasi laso tovar bom lo tangte lake chingki nang chingmai nangpo, tovar along ke kachetong abang sung ni. Lasi ahok lo tum dia nong ke phan ke nang chesong nang tangte, ahok lo lasi achesong ni dokta song nang iram si apa sih ni ke, ya, chesong ni. La ba de si pa ko ya budan ke. Hala aphrang ke japon. Ang ini bang song ja kasi ni dami. Sita kachari pen thak atum abang ke BJP asai yang dengke bang ni atum hin pen theklong bom, si char bom. Bom. Nah,